क्यों रे, मिल्या एक दो दिहाड़क्या? अरे दायजी, म्हारे तो असो लगे इने साल खेत में सोयाबीन सड़ेगी। सारा गांव में फिरी आयो, एक भी दिहाड़क्यो नी मिल्यो म्हारे। अरे वहाँ जगदीश का वहाँ जानो थो, चार पांच लोग है ओका घरे दिहाड़क्या, वी कहाँ काट रिया है? अरे दायजी, मैं जगदीश दा का घरे भी चल गो थो, उनने असी की मैंने मंगू बा को उधड़ो ले लियो। कहे के तमने पेला की नी थी, नी तमारो काट देतो। ओका बाद पप्पू दा के घरे गयो, उनने रामसिंह दा को ठेको ले लियो पेला ही। वो तो दायजी, इने साल हार्वेस्टर से कटा लेता अपन, पर यो पानी सूझ नी पड़बन दे रियो, घड़ी घड़ी खेत आलो कर दे। फिर कई करा बेटा, म्हारे तो सूझ ही नी पड़ री यार। म्हार तो असो लगे दायजी, इने साल सोयाबीन खेत में सड़ेगी। कई होगो पटेल बा, बहुत परेशान नजर आ रिया। तू थारो काम कर, असे दिमाग खराब चल रियो है। अरे पेला बताओ तो सरी यार, हो सके मैं तमारो दिमाग सही कर दूं। अच्छा। वई खेत में सोयाबीन तिर री, मजदूर चा रिया, ला दे तू। बस इतनी सी बात, तम तो बताओ दिहाड़क्या कित्ता चाहे, अभी गांव में एक राउंड लगम्मा, जेमें ढेर लगा दूं मैं दिहाड़क्या को। वाह बेटा, म्हारे थार से यही उम्मीद थी कि तू बेंडे जैसी बात करेगो। थारा पेले दायजी रात में राउंड मार के आ गया, गांव में एक भी दिहाड़क्यो नी मिल्यो, और दनूंगा से मैं भी चल गयो तो म्हारे भी एक भी नी मिल्यो। अच्छा, गांव में एक भी दिहाड़क्यो नी मिल्यो? तो अपन असो करा नी, अभी अपना गांव का गुलाब दा परसों का दन कालापीपल मंडी से गन सारा दिहाड़क्या भर के लाया था ट्राली में। एक दन में सारे खेत कटवा लिया उनने। तम को तो कदी मैं भर लूं ट्राली में गन सारा दिहाड़क्या, अपन भी कटवा लांगे एक दन में। तू कालापीपल के सुजालपुर चल जा, नी मिलेगा थारे दिहाड़क्या, यो सीजन आगो नी एकदम से। अरे तम तो खाली को, दिहाड़क्या मैं लेके अम्मा, ले जाऊं कई ट्राली? अरे यो के तो ले जान दे ट्राली, 5-10 मिल जाए, वही बहुत बड़ी बात है। अरे पटेल बा, गुलाब दा तो एक ट्राली दिहाड़क्या लाया था, मैं तो दो ट्राली लेऊं, तम तो बताओ कितना दिहाड़क्या चाहे? अरे तू तो ट्राली आली रेन दे दादा, 8-10 मिल जाए, वही बहुत है, तू तो लिया जा। अरे नाना सुन, थोड़ा बहुत ज्यादा मांगे तो पैसा बढ़ा के लिया जा, अपने सोयाबीन कटवानो है। अरे बस, अब की तमने सही बात, पैसा को ही तो सारो खेल है। अभी जो मैं कालापीपल मंडी जितना दिहाड़क्या मिले उतना भर लम्मा। हाँ तो तू जा, लेट मत करे यहाँ, 9 तो ऐसे ही बज गई है। हाँ। जा जा जल्दी। अरे दायजी, इने तो बहुत देर लगा दी यार। चलो, वापस चल के देखा, आयो कि नी आयो। बेटा देख। अरे असो कई ठप्पा से चलतो आ रियो, मिले कि नी मिले दिहाड़क्या? अरे पटेल बा, म्हारे सांस तो ले लेन दो, सब बताऊं, रुक जाओ। अरे पटेल बा, दिहाड़क्या तो मैं कद का ही ले आयो है, अब तक तो उनने आधो खेत काट दियो होएगो। अरे वाह यार। तो बेटा तू इका साथ में जाके देख, कितना दिहाड़क्या लायो, खेत में कितना काट्यो है, कई कर्यो है। हाँ, हाँ। देखो पटेल बा, ट्रैक्टर तो यहाँ खड़ो कर दियो मैंने, अन दिहाड़क्या होन वही काटे हो ना बंजड़ में। क्यों रे, का लगा रे, म्हारे तो दिखी नी रिया। अरे वही कई बंजड़ वाला खेत में नीचे काटे तो है। अच्छा, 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 देखा चल, चल के वहाँ। हाँ चलो। अरे वाह यार, दिहाड़क्या तो मजे का लियायो रे तू। ये तो सब ठीक है, पर यो नानसोक उबो होतो रे। क्यों रे, तू भी दिहाड़क्यो है कई? अरे दिहाड़क्यो दिख रियो नी, फिर कई दिख रियो तमारे मैं? अरे तो बेटा तू काट लेगो? अरे पटेल बा हल्का में ले रिया कई, मैंने एकला ने 1-1 एकड़ काट दिया है। 1-1 एकड़? कितना दिन में काट दी तूने 1-1 एकड़? अरे पटेल बा, 1 महीना में। हाँ नाना, 1 महीना में तो काट दियो होयगो रे तूने। 1 महीना में काट्यो होय इने, तो ना सामने वाला का तो बगदो हिट्यो होय बस। जल्दी जल्दी काम करो रे। लो पटेल बा, दो नी दिहाड़क्या होन का पैसा, होगी सांझ। हाओ भैया, कितना हुआ अपना? पटेल बा, 50,000 रुपया होगा। 50,000? काय का 50,000 भैया? 1, 2, 3, 4, 5, 15। 3,000 का हिसाब से 15 दिहाड़क्या का 45,000 तो वी, और 5,000 होगा म्हारा, तो होगा 50,000। अरे तो भैया, 50,000 में पूरा गांव को उधड़ो ले लियो कई तूने? अरे पटेल बा, आज दन भर का ही पैसा है ये 50,000। इतना महंगा दिहाड़क्या? अने पैसा खुटे ही के ने तमसे? तमारा बांटदार ने बुलाओ के। यहाँ तो रे। क्यों रे, कई हिसाब से दिहाड़क्या लायो तू? अरे, जो चल रियो थो, उना भाव से लायो मैं तो। अरे भैया, खुल के बताओ नी इनके कि 3,000 रुपए में एक आदमी की बात हुई थी अपनी। क्यों रे, 3,000 में कर लायो तू? अरे, म्हार से पटेल बा ने की थी नी कि थोड़ा बहुत ज्यादा ले तो हाँ कर लीजे। तो अभी जा रहा था दूसरी जगह, तो मैंने इनसे की कितना लोगा था हमार यहाँ चलोगा तो, तो इनने की 3,000, तो मैंने हाँ कर ली। असे अपने यहाँ दिहाड़क्या का मिल रहा था, अने कितना होगा असे इनका? इनका थारा बाप होन का 50,000 होगा है। अरे भागे कहाँ औलाद? अरे पटेल बा, म्हारा 50,000 तो दे जाओ। अरे क्या 50,000 जेब में लेके फिरूं कई मैं? घरे आजे, घरे हिसाब कर दूंगा। पहले ओके हिसाब करबन दे।